Аефир аҿы иҟоуп адырраҭара Сабшала, ишәзеиҭаҳәоит аинтерес зҵо атемақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ, ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рымҩа ианысыз Аԥсны жәлар рзы аҭоурыхтә ҵак ду змоу арыцхә, ԥхынгәы 23 Аԥсны абираҟ иамшуп. Ахәыҷтәы медицина, иҟоу ауадаҩрақәеи аҭаацәа ргәазыҳәарақәеи. Ақалақь анапхгарақәа русушьа, ауааԥсыреи дареи реимадара, абарҭи егьырҭ атемақәеи асабшалатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Ԥхынгәы 23 Аԥсны абираҟ иамшуп. Ари ҳажәлар лымкаала бзиа ирбо аныҳәақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Ԥхынгәы 23, 1992 шықәса рыҽны Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет асессиа аилатәараҿы адепутатцәа ишьақәдырӷәӷәеит аҳәынҭқарра асимволқәа, абираҟи агерби. Уи авторс дрыман асахьаҭыхҩы Валери Гамгиа. Сынтәа ари арыцхә аҵак ҷыда амоуп, 30 шықәса ахыҵит ҳаамҭазы аԥсуа ҳәынҭқарра адырга хада. Шәахәаԥш Амра Зарандиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Аԥсуара иаҵәара шәоуп, иҭамбаӡа имхушьаӡоуп, аԥсуара реиӷьу ажәоуп, аԥсуара сацуп, сыцуп. Иарбан милаҭзаалак рҳәынҭқарра асимвол хадақәа ируакуп абираҟ, иара ианыԥшуеит ажәлар рҭоурых, изнысыз аамҭа, ԥхьаҟатәи аԥеиԥш. Изныкымкәа иазгәарҭахьеит егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рбираҟқәа ишрылукаауа аԥсуа бираҟ. Дарбан аԥсуазаалак ҳаԥсуа бираҟ игәы арӷәӷәоит, адоуҳа мч ҷыда инаҭоит. Еиҵагылоу аҿар ари аҳәынҭқарратә символика аҭоурых рдыруазар ауп. Сбираҟ иамоуп ашкәакәа, ацқьара, аламыс иасимволуп. Сбираҟ иамоуп ашьацԥшшәы, аԥсҭазаара, аизҳара иасимволуп. Сбираҟ иамоуп аеҵәақәа, аиашьара, аидгылара иасимволуп. Сбираҟ иамоуп аҟаԥшь, сашьцәа ршьа иасимволуп. Сбираҟ иануп арӷьа напы, аиашьара, агәыразра, аҭынчра иасимволуп. Сыԥсы еиԥш бзиа избоит, избанзар ахақәиҭра уасимволуп. Шаҟа цәаҳәарыла ишьақәгылоу аԥсуа бираҟ? Аԥсуа бираҟ шьақәгылоуп быжьцәаҳәак рыла, хԥа ашкәакәақәа, ԥшьба аиаҵәа ԥштәы рыла. Аԥсны абираҟ авторс иамада? Валери Гамгиа. Аԥсуа ҳәынҭқарра еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иаман ахатәы бираҟ, иара аилазаашьа, аԥшшәқәа, асимволқәа рҽырыԥсахуан имҩаԥысуаз аҭоурыхтә хҭысқәа инарықәыршәаны. Амаҿа шкәакәа зну абираҟ ҟаԥшь аԥсуа аҳра аныҟаз аамҭақәа раахыс ҳҳәынҭқарра иасимволын. 1925 шықәсазтәи Асоциалтә Советтә Республика Аԥсны раԥхьатәи Аконституциа инақәыршәаны ареспублика абираҟ ҟаԥшьын, амаганеи асагеи аеҵәеи рсахьеи Асоциалтә Советтә Республика Аԥсны ҳәа аббревиатуреи рнын. 1935 шықәса рзы аԥсуа бираҟ ианыз аббревиатура аԥсаххеит Автономтә Асоциалтә Советтә Республика Аԥсны ҳәа. Хара имгакәа 1937 шықәса рзы урҭ анбанқәагьы абираҟ ианыхын. Дара рхаҭыԥан Қырҭтәылатәи Асоциалтә Советтә Республика ҳәа аҩыра анырҵеит. 1931 шықәса рзы Қырҭтәылатәи Асоциалтә Советтә Республика абираҟ ҿыц аднакылеит. Уи абираҟ ауп Аԥснытәи АССР бираҟс иаиузгьы. Анаҩстәи 30 шықәса рыбжьара автономтә республика абираҟ хазы ишыҟоу аазырԥшуа уаҳа даҽа ҩырак анымлаӡеит. 1978 шықәса рзоуп абираҟ аҿы Аԥсны АССР ҳәа аҩыра ананҵаха. 1992 шықәса ԥхынгәымза 23 рзы Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет аилатәараҿы ишьақәдырӷәӷәеит аԥсуа сахьаҭыхҩы Валери Гамгиа авторс дызмоу абираҟ. Аԥсны жәлар рџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рҳәынҭқарратә бираҟ иаҵагылан рхақәиҭра рыхьчон, уи еиҷаҳауан, гәышьҭыхгас ирыман. Иаҳҳәар ҳалшоит ҿыӷәӷәала, шьала икәабаны, аҭоурых иӡрыжәны, еиуеиԥшым аҭоурыхтә хҭысқәа, аҭоурыхтә ӡеибафарақәа иргәылганы ҳажәлар иааргазоуп ҳәа. Уигьы иҟалап даҽа жәларык ирылымшаргьы, ҳара ҳажәлар ирылшаз, избанзар ҳара ҳажәлар абас еиԥш агәашьамх рызҭаз, агәамч дуӡӡа рызҭаз рбираҟ аиқәырхара азыҳәан, Нарҭ Сасрыҟәа иеиԥш иҟаз, Абрыскьыл иеиԥш иҟаз, урҭ баша аҭоурыхтә ԥсҭазаараҟны ицәырымҵӡеит, урҭ ирҩызцәа Владислав Арӡынба, Нестор Лакоба, Қьалашьбеи Чачба, Аԥсҳа Леуан, реиқәыԥхьаӡара ҳалагар аамҭа рацәаӡаны игоит, абри рызегь аазго, фырхаҵара злоу ажәлар ирылҵыз ианакәызаалакгьы дфырхаҵоуп. Ус анакәха, афырхаҵа ахаангьы иара ибираҟ лаирҟәӡом, еснагь ишьҭыхны ихашәыршәыруа икуп. Избан аибашьраан иҭахоз аҷкәынцәа, нхыҵаа ҳашьцәа рыԥсыбаҩқәа аҩныҟа ианыргоз абираҟ ргәы иқәыршәны изыргоз, убригьы иаман иара ахатә ҵакы, иаман иара ахатә символика, избанзар изҵагыланы еибашьуаз ҳаԥсуа бираҟ акәын. Аԥсуа бираҟ иаҵагылан ианеибашь, уи иаанагоз аԥсуа ҳәынҭқарра, аԥсуа идгьыл, аԥсуа жәлар реиқәырхара акәын. Ари ҳарҭ аԥсуаа азин ҳамаӡам ҳбираҟ ишакәым азныҟәара, ишакәым ахцәажәара. Сгәы иаанагоит, афырхаҵара згым ҳажәлар, иахьа уажәраанӡа зқьышықәсақәа зхыҵуа ҳаԥсуа бираҟ еиқәырханы иааргаз, даҽа миллион шықәсагьы, адунеи ыҟанаҵы ԥхьаҟа ишьҭыхны ишырго ала. Абираҟ аԥҵара, аӡахра зегь маӡан усҟантәи аамҭазы, ақырҭцәа ираҳар ҳәа ишәон. Арда Аршьаниаԥҳа усҟан Аҟәатәи амодақәа рыҩны ацех еиҳабыс даман. Амодақәа рыҩны аиҳабы Баҭо Арӡынба аӡахыҩцәа аӡәы далкаан, илыдиҵоит абираҟ аӡахра. Ари ацех аҿы аус зуаз реиҳараҩык ақырҭцәа ракәын, убри аҟнытә лара абираҟ аӡахразы аҩныҟа илгар акәхеит. Арда Аршьаниаԥҳа дахьынхо аҩнаҿы аибашьра ҟалаанӡа ԥшьҭаацәарак ракәын иаԥсуааз, егьырҭ зегьы қырҭцәан. Арда Аршьаниаԥҳа аибашьра анцоз, Гәдоуҭа абираҟқәа лӡахуан, иахьа уажәраанӡагьы луадаҿы еиқәырханы имыԥсахкәа илымоуп дахьыӡахуаз акәакь. Арда, иҳәеит, ара иамур ҟалап, иҳәеит, арҭ ацәгьақәа рҳәо, анахь аҩныҟа ирҳәо, аиҳабцәа ирарҳәо аҵкьыс, иҳәеит, ашьшьыҳәа аҩныҟа бца, ҩыџьаҟа аашьҭыхны ибыцхрааша, иҳәеит. Абра еиҵыхны ҳалатәеит. Нас Турциа иааигон аӡәы, материалгьы ҳамаӡахмызт. Уигьы анааига иара хымш-ԥшьымш апробақәа ҟаҳҵон, нас Сенегамгьы даауан, ара асоуп иҳәон, ара ансоуп иҳәон, игәамԥхо аарҳәны ишиҳәо еиԥш иҟаҳҵон. Ус ҳзыҟаз акәымкәа, комиссиаҿы иргәаԥхеит акы. Аибашьра аныҟала ус иарҳәоит сыԥшәма, уԥҳәыс дықәга, лнапқәа хырҵәоит ҳәа. Ашьҭахь уигьы нас саргьы сшәагәышьеит хәыҷык. Ирҳәогьы еилыскаауеит, егьаут, аха ҿымҭӡакәа абра стәан сџьықәӡа. Нас уахынла ҳцеит. Аԥсуа бираҟ аурала ашкәакәеи ашьац ԥшшәи змоу быжь цәаҳәак рҽеиҭнырыԥсахлоит, ԥшьба ашьац ԥшшәы змоу, хԥа ашкәакәақәа. Абираҟ арымарахьала иҟоу хыхьтәи акәакь аҟны иҟаԥшь-еиқәоу акәакьҭа иаша ануп, уи агәҭаны амаҿа. Анапы иаакәыршан хәба-хәба кәакьҭа змоу аеҵәа шкәакәақәа быжьба ануп. Ҳтәыла зихадоу ахҭысқәа раан аԥсуа бираҟ иаҵаҽырбо ишьҭырхуеит. 1992 шықәсазы илатәаны ҩыџьа-хҩы рхы ааидкыланы ирзышьақәырӷәӷәаӡомызт, ҳара ҳҳәынҭқарра аҭоурых инаскьагамызҭгьы, аҳәынҭқарра аҭоурых амамызҭгьы. Абарҭқәа зегьы исимволра зыруан еиуеиԥшым аамҭақәа рзыҳәан ҳара ҳҳәынҭқарра ҵакыс иамаз, уи аҩнуҵҟатәи ахҭысқәа, анҭыҵтәи аполитикатә ҭагылазаашьа, нас ҳара ҳдоуҳа, ҳара ҳаҩнуҵҟатәи ҳҭоурых. Шәара ибзианы ижәдыруеит, ҳара аибашьра ашьҭахь еиҵагылаз абиԥара ҳауп, аибашьраҿы инанагӡаз уи ароль. Абираҟ ҳара иахьатәи аамҭазтәи абираҟ шҳамаз ауп, ҳара ҳҳәынҭқарра иахашәыршәыруа ишыҟаз ауп ақырҭуа мпыҵахалаҩ дышҳақәлаз. Аха шаҟа ҳара ҳаԥсуа еибашьцәа, уи даԥҳәызбоума, уи даҷкәыноума, иргәыҵаҳәҳәаны, ирыкәыршаны, шаҟа иахӡыӡаауа ԥхьаҟа ицоз. Нас абри иҳанамҳәозеи аҵакы, ҵакыс иамоу иоуп, ари ԥхьаҟатәи аԥеиԥш иасимволуп, ари аҳәынҭқарра иасимволуп. Сара хаҭала са сзыҳәан исҳәозар, сара сахьиз, сахьааӡаз аԥсуа ҳәынҭқарра абри ауасхыр шьақәзырӷәӷәо, сара сыӷәӷәа ҟацаӡа адгьыл сықәзыргыло, сгәалаҟазаара шьҭызхуа, агәаҳәара дуӡӡа аԥсҭазаараҿы исызҭо, ԥхьаҟатәи аԥеиԥш ашҟа сзырхәыцуа акакәны сахәаԥшуеит. Аԥсуа бираҟ иаҵаҽырбо аҳәаа нырцә иқәгылоит ҳансамбльқәа, ҳаспортсменцәа ракәзар, аԥсуа бираҟ рымамкәа аицлабрақәа рахь ицаӡом. Сара сзыҳәан Аԥсны абираҟ даара аҵакы ду амоуп, избанзар адунеи зегьы-зегьы ирдырыр сҭахуп ҳара ҳАԥсны аҭоурых ду, Аԥсны аҭоурых даара амч шамоу, ҳазусҭоу ирдырыр сҭахуп, избанзар санықәгыло абираҟ идсырбар сҭахуп, иахьалшо, ишсылшо сара иҟасҵоит, ҳаиааирақәа рыла ауаа ирбар ҳазусҭоу. Џьара интереск раур, иахәаԥшыр, иаԥхьар еилыркаауеит ҳара ҳхацәа агәымшәара шрымоу. Исымоуп, Урыстәыла ианысҭаху, ишысҭаху Аԥсны абираҟ цәырызгоит, уи азыҳәан аӡәгьы акгьы сеиҳәаӡом. Сара Аԥснынтәи сшыҟоу зегьы ирдыруеит, ақәшаҳаҭра сырҭахьеит уи азыҳәан. Абираҟ ацәыргара алшара сымамзар, сара санықәԥо исшәу ҳбираҟ џьара иақәсырҷабуеит, ирдырырц азыҳәан сара сшаԥсыуоу, сахьынтәааз рдырырц азыҳәан, ус ирымургьы исҳәоит, уи ада иаанҳажьӡом. Аԥсны саныҟоу хәыҷык схәыцрақәа ус иаҟаӡам, Урыстәыла санцо иаҳа сгәы блра иалагоит, сыԥсны агәхьаа згоит. Ҳажәлар знысыз аҭоурых зныԥшуа абираҟ иазыркхьеит ажәеинраалақәеи ашәақәеи жәпакы. Улаша умҵәыжәҩақәа иҵых, унеилаԥхьаха, убираҟ лаша-лашо, адунеи арба. Стәыла еиӷьу, Аԥсны еиӷьу, иҟам џьара, анцәа идыԥҳәа зыӡбахә неихьоу, сыԥшӡа, сыԥсынра. Наунагӡа иахашәыршәырлааит аԥсуа бираҟ Аԥсны. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сгәашьамха са сиԥыруа, са сырзыжәыз сацәымҵуа аԥсра, сгәаҵа збылуа имцаха, сҭоурых ду ари ацаха. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа аҳәынҭқарратә бираҟ амш азы адныҳәалара ҟаиҵеит, уаҟа иазгәаҭоуп: ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ишәыдысныҳәалоит Аԥсны Аҳәынҭқарратә бираҟ амш. 30 шықәса раԥхьа, 1992 шықәса, ԥхынгәымза 23 рзы Владислав Григори-иԥа Арӡынба ахантәаҩра ззиуаз Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет, ауаажәларратә политикатә ҭагылазаашьа шыуадаҩызгьы, ишьақәнарӷәӷәеит Аԥсны Аҳәынҭқарра асимволика, аҳәынҭқарратә бираҟи аҳәынҭқарратә герби. Ари иахьатәи ҳҳәынҭқарра аҭоурых аҟны акыр зҵазкуа рыцхәуп. Аҳәынҭқарратә бираҟ символра знауеит Аԥсны Аҳәынҭқарра асуверенитети ахьыԥшымреи. Уи иамоу аҭоурых дуӡӡа, ибеиоу аҭынха, абиԥарақәа реимадара еиднакылоит милаҭ рацәала еилоу ҳажәлар. Ҳбираҟ иаҵагылан ицон аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рыдгьыл гәакьа ахақәиҭтәраз, аҭынчраз. Уи иацу ахьӡи аԥшеи згым ҳаибашьцәа рфырхаҵара, 1992-93-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраҟны иаҳгаз аиааира. Ҳтәылаҟны имҩаԥысуа аҵак ду змоу ахҭысқәа, аихьӡарақәа мҩаԥысуеит ҳбираҟ аҵаҟа. Иара убасгьы уи рыцуп есқьынагьы ҳажәлар ицәырҵуа ашәарҭарақәа раиааиразы иангыло. Акыр иаԥсоу ҳауаажәлар, ари амш ныҳәа ду азы ишәзеиӷьасшьоит аҳәоуеиқәшәара, аманшәалара, еизҳазыӷьлааит ҳаԥсынра. Абас аҳәоит атәыла ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба абираҟ амш Аԥсны жәлар ирыдиныҳәалеит, иазгәеиҭеит ари амш кыр шаҵанакуа Аԥсны аҭоурых ҿыц аҿы. Ҳбираҟ ишышьақәнарӷәӷәо ҳсуверенитет, ишаныԥшуа ҳазнысхьоу амҩа, ҳтрадициақәа, ҳдоуҳа. Лаша Ашәба Аԥсны жәлар ирзеиӷьеишьеит агәабзиара, агәамч, аизҳазыӷьара. Ԥхынгәы 23 рзы 12 шықәса ҵит Аԥсни Боливариантәи Республика Венесуелеи адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рыбжьарҵеижьҭеи. Убри инамаданы ареспублика ахада Николас Мадуро адныҳәаларатә шәҟәы ааишьҭит Аԥсны ахада Аслан Бжьаниа ишҟа. Уаҟа иазгәаҭоуп, имариам адунеизегьтәи аҭагылазаашьазы Боливариантәи ареспублика аблокадеи агрессиеи иаҿагылар шакәхаз, убри аан Аԥсны еснагь адгылара шанаҭоз. Ари нахыс ҳҳәынҭқаррақәа рыбжьара иҳабжьоу аиҩызара арӷәӷәаразы исылшо зегь ҟасҵалоит ҳәа азгәаҭоуп Николас Мадуро иааишьҭыз адныҳәалараҿы. Аԥсны асимвол хадақәа ируаку абираҟ амш 30 шықәса ахыҵра азгәаҭан аҳҭнықалақь аҿы. Араҟа еиҿкаан еиуеиԥшымыз аусмҩаԥгатәқәа, урҭ рымҩаԥысшьа атәы шәахәаԥшырц шәыдаагалоит адырраҭара амчыбжь азы сколлегацәа иаздырхиаз анҵамҭаҿы. Уажәшьҭа егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Ахәыҷтәы медицина аҭагылазаашьа, иазхома аҳақьымцәа, иҵарны иқәгылоу азҵаарақәа рыӡбаразы иҟаҵатәу уҳәа азҵаарақәа жәпакы анаҩстәи ҳанҵамҭаҿ. Аԥхынтәи аамҭазы ахәыҷтәы поликлиникеи ахәышәтәырҭақәеи ирҭаауа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара акырӡа иацлоит, аҳҭнықалақь аҿы инхо ақалақьтә поликлиникахь иныҟәоит. Араҟа ҭыԥла еихшаны аус руеит апедиатрцәа, мышкы иалагӡаны аӡәы 12-ҩык, 15-ҩык анидикыло ыҟоуп. Аполиклиника аҳақьым хада лхаҭыԥуаҩ Леила Габозова илҳәоит, иҵарны ишықәгылоу иҷыдоу ахырхарҭақәа рыла аҳақьымцәа рыҟамзаара, уи азы ачымазцәа лассы-лассы ареспубликатә хәышәтәырҭахь ишдәықәырҵо. У нас специалистами, педиатрами укомплектовано, но узкопрофильных, вот дерматолога нет, желали бы иметь, но не имеем, отоларинголога нет. Вот это такие ведущие специалисты, которые нам очень нужны. Острые кишечные заболевания мы, конечно, сразу направляем в инфекционную больницу. Прививки проводятся, и хорошо сейчас идут дети на прививки, многие прививаются. Аполиклиникаҿы агәаранқәа ыҟаӡам, абжеиҳан ауааԥсыра аполиклиника иадымҵаалакәа ахәыҷтәы хәышәтәырҭахь ицоит. Аҳақьымцәа уи дырҵабыргуеит. Апедиатр Леила Габозова илҳәоит, дара инарыгӡаша аусқәа егьырҭ ахәышәтәырҭақәа ишрықәшәо. Убри аан иазгәалҭоит аполиклиникаҿы ачымазаҩцәа ацхыраара рыҭара ишазыхио. Вы зайдите в детскую больницу, вы увидите, что там очень много детей. Почему? С чем это связано? Ну, людям удобно, хотя должны все в поликлинику ходить. У нас все условия для приёма созданы, всё у нас есть, и кабинет больного ребёнка для приёма больных детей, и ковидный, но вот как-то так люди привыкли, почему-то туда ходят, и больница просто наши функции выполняет. Это наша работа. Аполиклиникаҿы ашоура зманы иааиуа згәы бзиоу еивганы ирыдыркылоит. Благодаря такой чёткой сортировке у нас больные сюда вообще не поступают, вы обратили внимание. Только осматриваются в 15-м, а с подозрением на ковид идут в ковидный кабинет. Но проверяют достаточно очень хорошо, но опять-таки не хватает для детей кислорода. Вот, нужно кондиционеры. Вот, душно. В детской поликлинике мы стоим на учёте. А так, надеемся, что не придётся так просто по поводу болезни обращаться. Так, приём очень хороший, все очень внимательные, врачи, обход по кабинетам бесплатно, плановый. Мы очень довольны. Чистенько, аккуратненько, самое главное, чтобы было всё стерильно. Ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭаҿы акәзар, есыҽны ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Араҟа уахгьы-ҽынгьы аҳақьымцәа ҷаԥшьоит. Ахәышәтәырҭа аҳақьым хада инапынҵақәа назыгӡо Инесса Камлиаԥҳа илҳәоит, аҵыхәтәантәи аамҭазы ирыдҵаало ачымазцәа шырацәоу. Рхьаақәа анеилыркаалак еихыршоит, аинфекциатә ҟазшьа амазар, аинфекциатә хәышәтәырҭахь ирышьҭуеит. Инесса илҳәоит, иахьатәи аамҭазы ахәышәтәырҭаҿы ареаниматолог аӡә шакәу аус зуа, дшырҭаху аневрологгьы. Иаҳагу хымԥада иҟоуп аспециалистцәа, анестезиолог-реаниматолог захьӡу аӡә иоуп иҳамоу. Есымша иара дҳадаҳԥхьалоит, аҭагылазаашьа ианаҭаху иара ҳиҳәоит, дааҳгоит, мап икӡом ахаангьы, ахәыҷқәа аус рыдиулоит, ара ҳзыхәо ҳрыцхраауеит, ҳзмыхәо иҳашьҭуеит. иаҳа ихрыхәо. Аневролог хәыҷтәы даҳҭахуп, аполиклиникаҿы итәоу иакәымкәа, астационараҿы аус зуо, ахәыҷқәа ишьҭоу аус рыдызуало. Ирацәоуп ДЦП змоу ахәыҷқәа, асудорогқәа змоу, епилепсиа змоу ахәыҷқәа рацәоуп. Абри аковид ирзаанныжьыз аневрологическиқәа ачымазарақәа, хәыҷык ачымазара убыс ахы мҩаԥнагоит, убырҭ аосложнениақәа рзыннажьуеит, даҳҭахуп даараӡа ҳахәшәтәырҭаҿы убри аҩыза аспециалист. Ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭа апедиатриа аҟәша аиҳабы Марина Гегиаԥҳа илҳәоит, русура зыруадаҩу акы акәны ишыҟоу аполиклиникахь идымҵаалакәа дара рахь ихьымҩахыҵуа. Ҳхәышәтәырҭаҿы ишьҭоу ахәыҷқәа ҳаарҟәаҵны иааиуа ацхыраара рыҭара ҳалагоит, уи ҳара ҳус арманшәалом, иҳамоу ақәыӷәӷәара иацлоит, лҳәоит лара. Касаемо амбулаторного приёма, он тоже продолжается, опять-таки же, к сожалению. Почему? Потому что большая часть населения немножечко привыкла мыслить так, что при удобном времени для родителей, чаще всего это после окончания рабочего дня, они обращаются к нам сюда, когда большая часть этих обращений должна быть именно в детскую поликлинику. В связи с этим нам приходится чаще заниматься именно амбулаторным приёмом, из-за чего чаще страдает наша стационарная работа. Иазгәаҭатәуп иара убасгьы ахәышәтәырҭаҿы ишьҭоу ахәшәқәа аҳәынҭқарра аҟынтә ишроуа, аха убри аан ирзымхо ҟалар, рхатәы харџьла иаархәар шакәу, анализқәа ракәзар, аԥара хшәаатәуп. Анализы, общеклинический анализ крови, биохимические анализы крови у нас дают. Если это в рабочее время, биохимический анализ крови у нас делается ежедневно, в будние дни. Чаще всего, да, это первоначальный анализ, он платный. К сожалению, опять-таки же, почему это происходит? Потому что весь необходимый материал для постановки этих анализов покупается. Ну и поэтому биохимические анализы проводятся за оплату. В детской поликлинике у нас всё бесплатно, а здесь, как обычно, там анализы, обследования, всё платно, конечно же. Хорошо бы было, чтобы можно было бесплатно сдавать анализы, ну, тем, кто постоянно проживает. На территории поликлиники, больницы, потому что приходится обращаться в платные лаборатории. Много анализов, то, конечно, дорого, да, получается. Подход врачей нравится, да, там у нас хорошие специалисты. Иахьазы аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп 14-ҩык ахәыҷқәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ротавирус ҳәа изышьҭоу аинфекциа шьҭызкаауа рацәаҩхеит, аиҳаракгьы аԥсшьара ҳәа иаауа. Ахәышәтәырҭа аҳақьым хада инапынҵақәа назыгӡо Асҭамыр Гәыниа иҳәоит, арахь иааиуа зегьы ахәшәқәа хәыда-ԥсада ишрырҭо. Ачымазцәа иаҳзышьҭоу ахәышәтәырҭа анишьҭоу, хәыда-ԥсада анализқәа роума, ахәшәқәа роума, зегьы, нас, ақалақь ахадара, ари, горздрав ҳәа иҟоу америагьы убырҭ иҳарҭоит, акагьы аархәаӡом. Абри амза 14 рҟынӡа иааиуа ицогьы, нас, абарҭ иаҳарак аурысцәа роуп, иаҳарак аԥсшьацәа роуп, ицәгьан арантәи уцаны аптека аҟны ахәшәқәа аахәан иааганы аҟаҵара, убыс иаҟан амза 14 рҟынӡа. Амза 14 ашьҭахь аминистерство иҳанаҭеит, ишьҭам ачымазцәа рзыҳәан, ишьҭам, баша иааины ицо, убарҭ рзыҳәангьы ахәшәқәа, урҭгьы уажәы 14, 15 раахижьҭеи акагьы аархәаӡом, иааиуеит, зегьы рзыҟаҳҵоит, ицоит. Асҭамыр Гәыниа иҳәоит, ареаниматолог иазымхара азҵаара ҵарны ишықәгылоу, аҭыԥан ацхыраара зырҭар злымшо апациентцәа аҳәаа анырцәыргараан имҩанызго ареаниматолог аӡә шиакәу иҟоу. Абыржәы ҩымчыбжь раԥхьа абҩыза, ус иҟаз аҭагылазаашьа ҳаман, ахәыҷы даҳзааргеит, даара иӷәӷәаз ахәыҷы, кровоизлияние ҳәа ихьын даан, ҩба-хԥа асааҭ ирыларшаны аминистерство направление ҳзаҟарҵеит, амашьына дызларго ҳаргьы иҳамоуп, ахәыҷтәы хәышәтәырҭагьы ирымоуп. Даҳгеит, егьит, аха апроблемас иҟоу днаскьазго. Уигьы данцо, нас ареаниматолог, ахәыҷтәы реаниматолог дицзароуп. Ус иҟоу аӡә иоуп иҳамоу, уи адежурство имоуп, ара имоуп, ахәыҷтәы хәышәтәырҭа аҟны имоуп, уи дамхны дузгаӡом, дузышьҭӡом. Убри ауп проблемас иҳамоу. Иара убасгьы ари ахәышәтәырҭаҿ иазԥхьагәаҭоуп иаарласны анализқәа ахьырго апункт аартра. Уи зегьы хәыда-ԥсадахоит ахәышәтәырҭа идҵаало зегьы рзы. Акапельницақәа рзаҳҵоит, ацхыраара раҳҭоит, аха нас аӡәык-ҩыџьак, хҩык ранализқәагь ҟаҵатәуп. Ара ҳара ҳхәышәтәырҭа аҟны ахә шәаны анализ ҟауҵо уаҩы изаҟаӡам. Ус баша анализқәа рыҭарагьы уи азы нас ареактивқәагьы ҳаизхаӡом. Убри азыҳәангьы аминистерство ацхыраара ҳарҭаран иҟоуп, арҭ ареактивқәа иаҭаху анҳарҭалак ашьҭахь, абри иааиуа ицо ишьҭам, ахәышәтәырҭа аҟны ишьҭам ачымазцәа рзыҳәан, нас, хәҩык, 10-ҩык, 15-ҩык рҟынӡа, нас, иаҳарак аҩыза изҭаху рзыҳәан хәыда-ԥсада иҟаҳҵартә еиԥш убыс аҭагылазаашьа ҳауеит иаарласны. Араҟа зҽызхәышәтәу ауааԥсыра ирҳәоит ахылаԥшра бзиа шрымоу, ирыдыркыло ахәшәқәагьы аԥара шахырымшәаауа. Приём у нас хороший, приняли. Лекарства абсолютно, капельницы, всё у нас бесплатно. Вот сейчас лечимся сегодня. Немножко на улучшение уже пошли. А что у неё было? Ну, у неё рвота и температура, кишечная инфекция ротавирусная. С врачами дерёмся, не хотим капельницы делать, но делаем. Надеюсь, пойдём на поправление. В больнице всё дают. Мы уже приезжаем второй раз. Первый раз приехали с малышкой, ей 1 годик. Вот, а щас уже вот и они тоже заболели. Бесплатно всё, да, очень хорошо здесь. В этом плане тоже я переживала, что вообще примут или нет, вот, но приехали вообще без проблем всё. Абас ала ахәышәтәырҭақәа зегьы рҿы еиуеиԥшым ауадаҩрақәа ыҟоуп. Ахәышәтәырҭақәа ирымоу ақәыӷәӷәарақәа еиԥшӡам. Апациентцәа аҳақьымцәа еилырхуеит, ахәышәтәырҭақәагьы дара иалырхуеит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы рминистр Лев Кәыҵниа инапхгарала аусбарҭа аусзуҩцәа Донецкҟа амҩа иқәлеит, агәыԥ Пиатнашкаҿы еибашьуаз Лоран Смыр иԥсыбаҩ Аԥсныҟа аагаразы. Иахыршәаауама ауааԥсыра есыҽнытәи рыбзазааразы рхы иадырхәо аӡы, алашара, агәам еизгарҭа, изыҩноу ауадазы аԥара? Ишԥашьақәгылоу ақалақь анапхгарақәа русушьа, ауаажәлари дареи реимадара, абарҭқәа ирызкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Аҟәа ақалақь аҿы иҟоуп 100 инареиҳаны аҩнеихагылақәа, дара зегьы рымаҵ руеит анапхгарақәа хәба. Афымца ацәаҳәақәа, аӡы мҩангага, алифтқәа, аҵаларҭақәа реиҭашьақәыргылара уҳәа ирацәоуп изхылаԥштәу. Аҩнеихагылақәа рыбжеиҳарак аӡы рыцуп, ари азҵаара иҵарны иқәгылоуп. Ақалақь анапхгара бзоурала уи апроблема аӡбара иаҿуп, аха макьана шьаҭанкыла аҭагылазаашьа аҽамԥсахӡеит. Ицәгьан, имариаӡамызт, избанзар ҳақалақь аҿы иқәынхо ауаа есымша акака иҳаҳәоит, нас аӡәы аҩны ихагылоу ахьыҵало, убри убраҵәҟьа иҿыцны иҟаҳҵарц рҭахуп, аӡәы аӡы ҭигарц иҭахуп, аӡәы абри аӡы мҩаԥызго ацәаҳәақәа иԥсахырц иҭахуп, аӡәы амни афасад ҳәа изышьҭоу ишәырц иҭахуп, нас апроблемақәа рацәаны ирыҵоуп урҭ аҩнеихагылақәа, нас аҩнеихагылақәа жәдыруеит урҭ шаҟа рхыҵуа, 40, 50 шықәса рхыҵуеит, есымша рҿыцра ацхраара аҭахуп. Нас арахь ҳара ианҳадҵаалалак ацхыраара азыҳәан, ари аԥара рхианы есымша ара ишьҭаӡам ақалақь ахадараҿы, нас абри акоммуналтә аԥарақәа ҳәа иҟоу жәдыруеит, дара иахьынхо аӡы азын, алашара азын, агәамсам ақәгара азыҳәан убри аԥара шәалатәуп есымша. Есыҽны ицәырҵуеит акрызхыҵуа апроблемақәа, аусбарҭақәа рымч ахьынӡақәхо ирыӡбоит, ахарџь дыргоит ауааԥсыра еизырго акоммуналтә шәахтәқәа рҟынтәи, аха апроблемақәа зегьы рыӡбаразы ари аԥара азхаӡом, ауааԥсыра ауал ахьрықәу иахҟьаны. Иҟоуп шықәсыла изқәугьы, ҩныцыԥхьаӡа урҭ рсиа кыдырҵоит, ауааԥсыра ирацәажәоит. Убри аԥара абрахь ианаамҭоу иршәар, убри аԥара ырхынҳәны убрахь ирыцхраартә еиԥш иҟауҵоит. Имаҷуп еизырго аԥара, имаҷуп, даара имаҷуп. Нас аԥара зымшәо дахьурхәлароуп. Нас Урыстәыла ишоу жәдыруеит, иааихҵәаны иуҳәозар, мызкы аԥара умшәар, џьаргьы узымцо уҟарҵоит. Аҟәа ақалақь аҩнқәа рнапхгарақәа рхадацәа ирҳәоит, ауааԥсыра ишахәҭоу ашәахтә ршәозгьы иҟоу ауадаҩрақәа раӷьырак шаԥыххоз. Излаҳалшо ала, ажәлар рыцхраара ҳаҿуп, аӡәы иподвал аӡы ҵалама, лашарада итәама, мамзаргьы аподъездқәа рҿы ремонтк рҭахума, ашә ҿаҵатәума, абарҭқәа азыҳәан арзаҳалқәа рыҩуеит анхацәа. Ҳара абри иаарласны мызқәак хара инамгаӡакәа инаҳагӡоит ҳара ҳуал, аха абри дара рганахьалагьы руалқәа нарыгӡалар ҳҭахын, избан акәзар акоммуналтә шәахтәқәа ашәара зегьы ирҭахӡам. Араҟа иҟоуп аӡы, агәамсам ақәгара, нас абри акварплата ҳәа изышьҭоу, зегьы иақәнаганы ирыԥхьаӡаӡом ашәара, аха иаарласны агәам ықәыргарцгьы рҭахуп, еиԥырҟьара ҟамҵаӡакәа аӡы рымазарцгьы рҭахуп. Арҭ аҟаҵарақәа рзыҳәан аԥара ҭныхтәуп, аԥара ақалақь зегьы иамоу адотациақәа рыла зегьы-зегьы алымшаргьы ауеит. Азыҳәан убригьы рыхдырраҿы инеирц ҳҭахын. Акоммуналтә шәахтәқәа рахь иаҵанакуеит аӡы, агәам, алашара, ауаҭах ахәԥса. Ирацәоума ахәԥса? Аҩнқәа зегьы рҿы уи еиуеиԥшӡам, аха уадак змоу ауаҭах бжьаратәла мызкы иахшәаатәу 110 мааҭ роуп. Шықәсык уи иҟанаҵоит 1500 мааҭ, аха иара убригьы зшәо 30 процент роуп. Абас аҭагылазаашьа шыҟоугьы Асҭамыр Матуа иҳәоит, зыда ԥсыхәа ыҟам азҵаарақәа рыӡбара шрылшо. Аҵыхәтәантәи аамҭазы имаҷым аҩнқәа рҿы аихатәы ашәқәа ахьаҿарҵахьоугьы, иҟоуп ҩнқәак анхацәеи дареи еицхырааны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьымҩаԥыргахьоугьы. Иара убасгьы ирымоуп аелектрикцәа, асантехникцәа, дара роуп знапы иану аҩнеихагылақәа рҿы иҟоу аиԥҟьарақәа раԥыхра. Ҳара ҳнапхгараҿы 85 аҩнеихагыла аҵанакуеит, аха абри арзаҳалқәа рыҩуа ианалага абраҟа ацхыраара ҳҭахуп, агьиуп, ҳаргьы ирзынаҳашьҭуеит аршаҳаҭгақәа, абри иақәыршәаны ауалқәа ирықәу адыркырц азыҳәан. Убарҭ руалқәа надырклак ашьҭахь, ҳаргьы иҳадырҵаз адҵа нагӡара ҳалагоит. Ахатәы ҩнқәа рҿы инхо аӡгьы, агәам акажьрагьы ишәатәуп ҳәагьы ирыԥхьаӡаӡом. Абри иаҳҳәап, аремонт усқәа анцо аӡыканал аӡы анааныркылогьы уаԥхьоит, аинтернет аҿы ирыҩуеит, аӡы ҟамлеит, абас, абас иақәыӡбоит, иазгәамҵуеит. Аха уара аӡы ахә ушәома ҳәа аӡәгьы дразҵааӡом. Убригьы ҳара ҳҩныҵҟала ичҳаны зегь акоуп ҳус наҳагӡоит. Аҟәатәи аҩны анапхгара аномер 3 аусзуҩцәа ирҳәоит, дара рнапаҵаҟа иҟоу аҩнқәа лассы-лассы ирҭааны ишгәарҭо, ауааԥсыра рҭахрақәеи рылшарақәеи анеиқәымшәогьы шыҟоу. Сынтәатәи ашықәс ҵыԥхтәи алаҵаны иуҳәозар, 16 ҩнашә ҳаԥсаххьеит, аподъездқәа рҿы ремонт ахьырҭаху хәыџьара ҳахьӡахьеит. Иҵегь абыржәы амна иқәгылоуп, апроспект Аиааира, убра иқәгылоуп, аус руеит, иалгараны иҟоуп мчыбжьык аамышьҭахь. Нас абра аԥсуа иашҭа ҳәа иахашьҭоу абра агьҭа двор, аподъезд ҟаҳҵароуп. Ус ҳахьыхьӡо, ус ҳазааиуеит. Ирҩуеит арзаҳалқәа, ҳадаҳкылоит, нас ақалақь ахадара аԥара анзылҩры алагьы. Аҟәа ақалақь анапхгарақәа зегьы рахьтә идуу ҳәа иԥхьаӡоуп аҳабла ҿыц аҿы иҟоу ахәбатәи аномер. Араҟа инхоит 20 нызқь инарзынаԥшуа ауааԥсыра, иҟоуп 120 ҩнеихагыла инареиҳаны. Аҩны анапхгара аиҳабы Едуард Ҳашба иҳәеит, рҳаблаҿы иӡбатәу азҵаарақәа шмаҷым, зегь раԥхьаӡа ишгылоу аҩнаҵаҟақәа ирыҵоу аӡқәа рҭарбара. Иара иҳәоит, акоммуналтә шәахтәқәа ршәара шырцәыуадаҩу, шықәсыла ауалқәа зқәу шыҟоу. Хәҭа-хәҭала иршәартә алшара раҳҭоит, изшәо шыҟоугьы ирацәаҩуп изымшәо, иҳәеит Едуард Ҳашба. Апроблемақәа рацәоуп, еиҳарак аподвалқәа аӡы аҵоуп. Избан акәзар, 50 шықәса иахыҵуеит. Аибашьраан ааха ӷәӷәа ауеит Новый район, аҳабла ҿыц, уи зегьы ижәдыруеит. Афымцамч, уигьы алиниақәа ԥхасҭаны, ижәны, аха урҭ апроблемақәа зегьы аӡбара ҳаҿуп. Ақалақьгьы ацхыраара ду ҳанаҭоит, хаҭала Беслан Фёдор-иԥа Ешба, Автандил Африкан-иԥа Сурманиӡе, МУП «Благоустройство» ҳәа иҟоуп, МУП «Зелёное хозяйство» иҟоуп, убри зегьы ацхыраара ду иҳарҭоит абра Новый район. Аха исҳәарц исҭаху убри ауп, исҭахуп ауааԥсыра еилыркаарц. Еилкаауп, улафахәы маҷны ироуеит ауаа, апроблемақәа рацәоуп, иахьӡаӡом ианаамҭоу аԥарашәара. Аха убри ҟаҳамҵар, ҳаԥхьа ицашьагьы ҳамаӡам. Ауаажәлари ҳареи ҳаимадоуп. Ҳара абра акабинет аҿы даара имаҷны имҩаԥаҳгоит. Ауаа рҿы ҳнеиуеит, ҳрацәажәоит, рпроблемақәа зегьы иаҳдыруеит. Ацхыраара иҳарҭоит ауааԥсырагьы инхо Новый район, избан акәзар, уи ада ԥсыхәа ҳамам. Ҳаивагыланы аус ҳаулароуп, ҳаԥхьа ҳцалароуп. Ҳара мацара акгьы ҳзаҟаҵом, ауааԥсыра иҳавагыланы иаҳмырцхраар. Едуард Ҳашба иҳәоит, дара рус зырманшәало акы акәны ишыҟоу, ауааԥсыра иаларгало аԥара дара русбарҭа иатәу иҷыдоу ахыԥхьаӡалагахь иахьдәықәырҵо, иаарласны иӡбатәны иҟоу азҵаарақәа анцәырҵуа уи рхы ишадырхәо. Уажәы еиҳа алшарақәа ҳамоуп ауаа рыцхыраара азыҳәан. Убри ацхыраара ираҳҭарц азыҳәан ауаҭах ахә иршәалароуп, избан акәзар, арҭ аԥарақәа уажәы иршәо, да, спецсчёт ҳәа иаартны иҳамоуп ҳара управа. Убарҭ аԥарақәа абри спецсчёт аҿы иаанхоит. Убарҭ аԥарақәа рыла ауаа рыцхыраара иҳалшоит ҳара уажәы. Убри ареформа убри ауп иаанаго. Уажәы абра атерминал гылоуп. Ауаҩы дааины лицевой счёт ҳәа иҟоуп. Убри лицевой счёт еилкааны, убри терминал ала аԥара ишәароуп. Аԥара ианишәала, уи аԥара спецсчёт ахь ицоит. Уи спецсчёт нас ҳара ҳхы иаҳархәоит ауаа рыцхыраара азыҳәан. Даара ацхыраара ду иҳарҭоит ақалақь адепутатцәа абра Новый район аҟынтә иалхыз. Хаҭала далсыркаар сҭахуп Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Асҭамыр Баҭал-иԥа Герхелиа. Уи ацхыраара ду ҳаиҭоит, 24 сааҭ иареи сареи абра Новый район апроблемақәа рыӡбара ҳаҿуп. Ҳазыҿцәажәаз ауааԥсыра ирҳәоит ашәахтәқәа ршәара ҭакԥхықәрала ишазнеитәу, иахьа изымшәаз уаҵәгьы ишимшәо, уи азы иахьзырхәыша амчрақәа ыҟазар шакәу, ҭакԥхықәрала ашәахтә зшәо ауааԥсыра изымшәо ишәшьыра иаҵанамкыр шакәу. Уи иара ихдырны ишәозароуп. Ани аӡә есымша имахцәа дынкны днаганы абри ишәа ҳәа иоуҳәо уалагар иабанӡоуҳәари? Аҳәынҭқарра ԥхьаҟа ҳгарц азыҳәан ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа зегьы мҩакы ҳақәзароуп, зегьы. Мҩакы. Амҩа ҳазқәу убри ԥхьаҟа ҳагозароуп. Ԥхьаҟа ҳагозароуп. Шьҭахьҟа ҳагоит ҳәа уи баша усуп. Иара аҳәынҭқарра есымша ҳара афба иаҳҭоуп. Ари ҟаимҵеит, ари ҟаимҵеит, афба ҳара ҳтәы аабаӡом. Ҳара ҳтәы аабозар афба иҳагу, уи афба иаҳҭаӡомызт. Ҳәарада, имаҷым акоммуналтә усбарҭа аганахьала иҟоу ауадаҩрақәа. Ҳабзазара иахәҭакәу аӡы, афымцалашара, агәамсам ақәгараҿы аиԥҟьарақәа ҟалар, иаразнак агәамҵра ааҳарԥшуеит. Убри аан ҳазхәыцуама аҭагылазаашьа аиӷьтәразы ҳара ауааԥсыра иҟаҳҵар акәу? 100 мааҭк мызкы, Урыстәыла ақалақь раионқәак рҿы 10-15 нызқь мааҭ. Аӡәы игәы иаанагар ауеит, иршәозар рулафахәы ҳа ҳтәы еиԥшым, мамзаргьы иршәозаргьы рыҩнқәа рхырҿра ианыԥшуеит ҳәа. Уи иашоума? Ари азҵаара даҽа ганкала ҳахәаԥшуа ҳалагар, апроблемақәа раӷьыракгьы ҟалаӡом. Аха араҟа аус аур ахәҭазаргьы ҟалап ахараԥсақәеи ахьырхәрақәеи рсистема. Аха иахьазы иҳамоу ҳамоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Сара Фатима Гергиаԥҳа абзиаразы ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, џьаргьы ииашәымган.